Madainn mhath dhuibh a h-uile duine, seo leasan phonics againn an-diugh. Dèan cinnteach gu bheil peann, bòrd-geal agus clàr-fuaimean Dhùn Èideann agad agus tòisichidh sinn. Ach an-diugh, an àite a bhith a' tòiseachadh le f, tòisichidh sinn air an taobh eile le ng. Ceart? Trì, a dhà, a h-aon. Ng, th, sh, z, v, s, r, n, m, l, f. Math dha-rìribh. Dàrna loidhne, bidh sinn a' bogadaich ach a-rithist, tòisichidh sinn le ch, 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 an àite b, b, b. Deiseil? Trì, a dhà, a h-aon. Ch, ch, ch. Y, y, y. X, x, x. W, w, w. T, t, t. Qu, qu, qu. P, p, p. J, j, j. H, h, h. G, g, g. D, d, d. C, c, c. B, b, b. Mìorbhaileach, an uair sin nì sinn na fuaimreagan. Cuiridh sinn iad air ar corragan. Tòisichidh sinn le a airson black. Aon, dhà, trì. A, e, i, o, u. A, e, i, o, u. Trip mu dheireadh. A, e, i, o, u. Mìorbhaileach, nan cinn-litrichean, thèid iad air ar rùdan. Deiseil le A airson grey. Deiseil airson A airson grey. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Dà fhuaim mu dheireadh. Ow airson brown, oy airson turquoise. Aon, dhà, trì. Ow, oy, ow, oy. Trip mu dheireadh. Ow, oy. Mìorbhaileach, deiseil. An àite a bhith an uair sin a' coimhead air flashcards, tha geama agam dhuibh an seo. Seo geama a rinn sinn sa chlas iomadh uair, ach tha mi airson gun cuir mi nur cuimhne e gus an urrainn dhuibh an cluich aig an taigh. Seallaibh an seo, tha na cairtean sin agam. Cuiridh sinn iad air an làr agus canaidh sinn iad ri chèile. U, A, E, O, O, I. So feumaidh tu caraid airson sin a chluich. Bidh do charaid ag ràdh an fhuaim a tha agad do làmh a chur air, mar eisimpleir, U, A, O, I. Cuimhne agaibh air sin? A bhith a' gabhail ceum air adhart, dh'fhaodadh do charaid an rann a ràdh an àite an fhuaim, mar eisimpleir, make a cake. Phone home. Nice smile. Huge brute. Nise, tha treas ceum ann airson cùisean a dhèanamh nas duilghe buileach. Seo an taghadh trì tilleadh. Dh'fhaodadh do charaid faclan às a bheil na fuaimean a tha seo a ràdh, agus an aon rud agadsa ri dhèanamh. Mar eisimpleir, flea, prawn, flute. Sin a' dèanamh ciall? Sin a' dèanamh ciall? Cuimhne agaibh air a' gheama a-nis? Nise, tha mi a' tuigsinn airson sin gum feum thu caraid, no pàrant, no bràthair, no piuthar. Ach mura h-eil sin agad ri làimh aig an taigh, chan eil an geama sin cho spòrsail ri chluich. Mar sin, thug a' bheachd aig a' Bh-uas Thorn beachd dhòmhsa. Tha mise air na cairtean a tha seo a dheasachadh. Dìreach a-mach à bogsa cereal, chan e rud idir staimsinn no spaideil a th' ann. So, coimheadaibh air seo. Air aon phàirt de na cairtean, tha mi air na rannan gòrach a sgrìobhadh, agus air an taobh eile, tha mi air na fuaimean a chur sìos. So, dìreach mar a bha an video aig a' Bh-uas Thorn an-dè, matching pairs. So, care and share a' dol le are, yeah? Ach cha bhi sinn a' coimhead mar seo orra, bidh sinn gam measgachadh mun cuairt. Chì sibh a-nis dè bhios sinn ag ithe sa bhad an uair sin. Ceart, so tha mi a' dol gam measgachadh, agus an uair sin togaidh mi cairt. Ò. So, a bheil fhios agaibh dè tha mi a' sireadh? Tha mi a' sireadh yawn at dawn, nach mi? So, coimheadaibh sìos. Ah, aye, no, chan eil. Fear eile. E. What can you see? Ah! Woohoo! Nach mi a bha fortanach. Nuair a tha iad agaibh ceart, cumaidh sibh iad. So, siud an geama as urrainn dhut a bhith a' cluich leat fhèin. Chun an fhuaim a tha sinn a' dèanamh an-diugh, agus 's e er, better letter. Er, a better letter. Er, better letter. Er, better letter. Er, better letter. Er, better letter. Glè mhath, seo an fhuaim a tha sinn a' dèanamh an-diugh. Er, better letter. A better letter, tha còir a bhith ann. Er, a better letter. Math dha-rìribh. Agus seo flùr againne an-diugh, thèid sinn seachad air a seo ri chèile. Er, er. Longer, longer. Danger, danger. Whisper, whisper. After, after. Different, different. Stranger, stranger. Er, a better letter. Ceart. Tha, mar a tha fios agaibh, nuair a nì sinn na leasanan phonics a tha seo, tha sinne ag ionnsachadh fuaimean na Beurla gus an urrainn dhuinn Beurla a leughadh agus a litreachadh. Sin an dà sgil air a bheil sinn ag obrachadh anns na filmichean, anns na leasanan a tha seo. Beurla a leughadh agus a litreachadh. Mhothaich mi, leis gun do dh'atharraich sinn a' gheama airson a bhith a' dèanamh film, nach eil sinn a' dèanamh leughadh ann. Och, okay, cia mheud, trì seachdainean mus do thuig mi sin? Co-dhiù, mar sin, tòisichidh mi le bhith a' dèanamh leughadh. Tha mi air bòrd a dheasachadh mar-thà, ann an aodach, ma sguabas mi seo a-mach às an rathad, fàgaidh mi pàirt dheth am falach. Ceart, seallaidh mi dhuibh a' bhòrd. Leughaidh sinn e còmhla agus mu dheidhinn sin 's dòcha gum bruidhinn sinn mu dheidhinn. So seo a' chiad fhacal. Trì, a dhà, a h-aon. Answer. Answer. Rud a tha neònach mu dheidhinn answer, leis an s tha w ann ri thaobh. Ach ma choimheadas sinn air clàr fuaimean Dhùn Èideann, chan eil sgeul air s, tha fios againn gu bheil gach bogsa ann a shin, s, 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 tha iad uile ag ràdh s, ach chan eil s, w ann. Ò, Beurla! Tha Gàidhlig fada, fada nas fhasa na Beurla. Na mo bheachd. Ceart, an dàrna facal a leughas sinn. Aon, dhà, trì. Bing! Trì, a dhà, a h-aon. Eager. Eager. I am eagerly awaiting the arrival of a package. Eager. Ceart, math dha-rìribh. Agus cuideachd, tha feadhainn fuadain agamsa dhuibh ri leughadh. Agus bha Maestro Crowe gam chuideachadh, chì sibh ann am mionaid. Ceart, sin a' chiad fear. Aon, dhà, trì. Trì, a dhà, a h-aon. Quasher. An t-uile, an creutair neònach a rinn e. Math dha-rìribh. Agus an dàrna fear. Aon, dhà, trì. Aon, dhà, trì. Flanger. Flanger. Chan urrainn dhuinn an fheadhainn sin a chleachdadh ann an sentence oir tha fios againn gur e faclan fuadain a th' annta. Math fhèin. Nise, àm airson a bhith a' litreachadh, rinn sinn leughadh, seo an litreachadh. Dèan cinnteach gu bheil peann agad agus bòrd geal agad. Agus a' chiad facal a tha mi airson 's gun sgrìobh sibh, 's e eater. Eater. Oh, my friend Jamie is a great eater. He eats anything. Eater. Ea, t, er. Ea, t, er. Ea, cup of tea, t, er. E, er. E, er. Fuaim a tha sinn a' dèanamh an-diugh. Sgrìobhaibh eater. Ea, t, er. Tha dà dhiagraf ann agus aon fuaim singilte. Deiseil le eater? Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Eater. Mìorbhaileach. Seo fear eile. Erupt. Erupt. Watch out, I think that volcano is going to erupt. Erupt. Er, better letter, er. Er, u, p, t. Er, u, p, t. Erupt. Sgrìobhaibh erupt. Er, u, p, t. 'S toil leam an fhuaim sin. Upt. Er, upt. Glè mhath. Seallaibh sinn na bòrd ann an trì, a dhà, a h-aon. Ding! Erupt. Mìorbhaileach. Facal mìorbhaileach eile. Consider. Consider the lilies. Consider this lovely weather what we've been having. Consider. Consider. C, o, n, s, i, d, er. Seachd fuaimean. C, o, n, s, i, d, er. Consider. Sgrìobhaibh consider sìos. Consider. Bing! Glè mhath. Deiseil? Ann an trì, a dhà, a h-aon. Ding! Consider. Consider. Rud mu dheidhinn consider, dh'fhaodadh tu iomadh suffix a chur aig an deireadh. So, na sguab an-dràsta, tha mi airson gun atharraich sibh consider gu considerably. Considerably. A, b, l, y, y, y. Considerably. Dèanaibh sin an-dràsta. Considerably. Suffix aig an deireadh. Considerably. Aon, dhà, trì. Ding! Considerably. Considerably. Mìorbhaileach. Agus suffix eile, fear nach do rinn sinn roimhe. Considerable. Considerable. There was a considerable mess after playing in the playground. Considerable. Able. A-B-L-E. Able. Able. Considerable. Sgrìobhaibh considerable. Able. Aon, dhà, trì. Ding! Considerable. Mìorbhaileach. An do rinn sinn an aon fhuaim den fhaid? Nì sinn fear eile ma-thà. Dè mu dheidhinn shopper. Shopper. Sh, o, p, er. Sh, o, p, er, better letter. Shopper. Sgrìobhaibh shopper sìos. Shopper. Shopper. Dà dhaighreaf agus trì fuaimean singilte. Seallaibh sin na bùird ann an trì, a dhà, a h-aon. Ding! Shopper! Ò, tha sinn math air a seo. Mìorbhaileach fhèin math. Ceart ma-thà, tha mòran nach eil sinn aig deireadh an leasain a-rithist, agus tha sin a' ciallachadh àm airson sentence gòrach a chuimhneachadh agus a sgrìobhadh sìos. Tha sinn gu bhith ag èisteachd 's an uair sin a' litreachadh. Seo dhuibh an sentence gòrach. An elderly beaver became a farmer. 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 An elderly beaver became a farmer? An elderly beaver became a farmer. Glè mhath, cuiridh sinn puingeachadh air sin. Dè tha ann aig toiseach sentence? Litir mhòr. An elderly beaver became a farmer. Dè mu dheidhinn ma chuireas sinn aig an deireadh comharra ceiste? An elderly beaver became a farmer. Ceart? An elderly beaver became a farmer. An elderly beaver became a farmer. An elderly beaver became a farmer? Seo trip mu dheireadh. An elderly beaver became a farmer? Deiseil, tha sibhse a' sgrìobhadh sìos an sentence neònach gòrach a tha sin. Cuimhnich litir mhòr aig toiseach sentence. Math fhèin. Cuimhnichibh aig toiseach gun dèan sinn an litir mhòr agus comharra ceiste aig an deireadh. Cuiribh loidhne fo gach trip far a bheil er a better letter a' nochdadh. An elderly beaver became a farmer. Anns an fhacal beaver, an do sgrìobh thu E cup of tea air neo E what can you see? Dìreach gus a bhith dèanamh cinnteach, 's e E cup of tea a th' ann, so mura h-eil sin agad, cuir a-steach an-dràsta. An elderly beaver became a farmer? Seallaidh sinn na sentences sin dha chèile. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! An elderly beaver became a farmer? Mìorbhaileach. 'S math a rinn sibh, a h-uile duine, tapadh leibh airson a bhith còmhla rium air A Better Letter. Chun an ath uair. Bye bye!